Juullimi inngilit Guutimit inunnut pilersaapput oqartut. Josef Lund Josefsen. Tassa nunatsinni operartartutut ilisimaneqarluarputit. Massakkut erinarsornerup tungaatigut qanoq inissisimavit? Massakkut coronartoqareernerata kingorna suliassakka annertusiartoqqilerput aamma pilersaarusiorsinnaallualeqqinneq malunnarpoq massakkut. Soorlu nuuteq massakkut saqqummeriarami juullimut tusarnaartitsinerit tulliutissariaramik. Taava 2024-mi pilersaarutit ukiup affaa sinnerlugu massakkut inissititereerput. Imaluunniit oqarluaannarama ukioq ilivitsoq tamaat 24 pilersaarusiulereerpara. Kisianni soorlu qinnuteqarnerit allanullu ukiup affaanut killereerpoq pilersaarusiornera. Pikkorissaanerit, tusarnaartitsinerit, immiussinerit. Qujanartumik massakkut oqareernittut coronaqareernerata kingorna suliassakka amerlitikkiartoqqilerput qujanartumik. Tassa imatut oqaatigineqarsinnaava illit piffissat tamakkiisumik massakkut erinarsornerup silarsuaaniippoq. Ja. Pikkorissaanerit, immiussinerit, tusarnaartitsinerit tassa tamakkiisumik ingerlateqqissinnaalerpasippara. Taava soorlu ukiup ataatsimi kingumut qiviaruit susoqarnikuugamita? Ukiup ataatsimi kingumut qiviaruma suliassakka annikipput taama oqarluaannarani. Una oqarnittut coronaqareernerata kingorna aallartinniaqqinneq. Taanna sunniinikuunermik immaqami aamma tamattaanut malugivarput. Taamatut suliaqartuulluni kulturikkut assigiinngitsutigut pikkorissaasarnikka tusarnaartitsinerit. Soorlu suna tamarmi unikaallattutut tamarmi innikuugami. Taava aatsaat massakkut tassa soorlu uummariartoqqilerluni. Tassa taanna nuuteq massakkut saqqummertoq. Soorunami piffissaq qangali pilersaarusiorlugu aallartippoq. Juuni aggustip aallartittoq immiullugu aallartipparput. Islandimi immiuppoq. Taava islandermiut suleqatigivakka arnaq agiartartoq islandermiut symfoniorkesteriini nipilersortartorsuarni siuttuat koncertmesteria Sigrún Eðvaldsdóttir. Taassuma suleqatini ataasiakkaarlugit tigooqqarpai iluarisani, uani nipilersoqatissani nammineq aalajangerpai. Taava tassa taamatut aamma siornatigut 2021-mi, 19-imiuna juullimi siullermi immiukkatsigu. Aamma taanna suleqatiginikuuara. Aamma taassuma katersorpai suleqatissani, immiusseqatissani. Aamma uani taamaasivoq. Iluaqaaq. Qanormi soorlu taanna CD massakkut saqqummertoq? Qanormita allaanerutigiva siuliinut sanilliullugu illit naliliinerit? Juullisiut kingulleq 2019-imi saqqummertoq. Tassani arlalinnik suleqateqarpunga. Nina Kreutzmann suleqatigeriarakku. Arnannguaq Rosing Olsen. Taavalu islandermioq sopraneq Halldóra. Massakkut uuma kingulliup saqqummertup allaaqutigivaa, uanga kisimilluunniit massakkut erinarsortuuvunga. Taavalu taakku nipilersortut agiartut pattattorlu. Kisimiillunga erinarsortuunera taanna immaqa allaaqutigivaa. Immaqa misiginnaartut pillugit eqqartupallalaarukkit qassissaa saqqummersitsigamissat? Tassa massakkut arfinilissaa. Juullisiutit sisamat immiunnikuuakka ataaseq Nick Poulsenilu popperpalaartut. Taavalu kisimiillunga aamma ulluinnarsiutit, aasarsiutit, upernaarsiutit, ukiarsiutit, asanninnilersaarutit. Taakkua kisimiillunga aamma immiuppakka. Tassa arfiniliupput. Pilersaaruteqalereerpunga 2024 aamma poorskisiummik. Poorskisiummik immiussinikuunnginnama assut taanna ippassaaninnguaq Timmilu isumaqatigiissuteqarfigivarput taanna Timmip arrangerissagai, nipilaa suliarissagai. Qilanaarnarpoq. Imatut misiginalaarami juullisiutigut kalaallisuut ilisimaneqarluarnerusut, nalunngineqarnerusut. Soorlu taakku tamarmipajaat immiutereernikuugakkit aammalu Iitalu. Taamaattumik massakkut poorskisiutinik immiussinialernerput. Soorlu poorskisiuterpassuupput nuannersut. Soorlu qinigassaqarnaruloorluni taama oqarluaannaraanni. Taamaattumik nuannernerpaat uanga nuannarisakka tassa toqqakkakka nammineq. Nunarput tamakkiusavillugu angalarsuartarputit, tassami soorlu erinarsornerup aqqani. Ilaatigut tusarnaartitsiartorlutit, kisianni aamma pikkorissaajartorlutit. Taamaattumik erinarsoqatigiipparpassuit aqqusaarnikuugatit. Immaqalu ilisarisimasartortaarujussuarnikuullutit taamaalillutit. Qanoq illit naliliisarnerit aallaavigalugu nunatsinni erinarsortarnerup inissisimanera qanoq maluginiartarpiuk? Tassa tikittakkakka aallaavigalugit soorunami sumiiffimmiit sumiiffimmut allaasorujussuusarpoq. Soorlu maani eqqarsaatigalugu Nuummi. Nuummi siuarsimanerupput. Una pissutaagunarpoq aqutsisukkissaartarneq. Taanna isumaqartorujussuugami. Ukuli isorliunerusut, soorlu aqutsisoqannginnertik pillugu nammineq ingerlasut. Soorunami taakkua aamma malunnartarput pitsaassusaat. Inissisimanerat qanoq pitsanngorsagassaatigisarnersoq. Soorunami ajoraluartumik ukiut kingulliit maluginiakkakka erinarsoqatigeeqarneq nuna tamakkerlugu, immaqa oqarluaannarutta Nuup avataani. Ammut, ammuinnavik ingerlavoq. Immaqa aamma ukua pissutaallutik. Internettikkut aliikkutassat. Mobilit. Sorpassuit tamakkua oqaatiginiarneqartarput aamma pikkorissartartunit imaluunniit peqataasartunit. Tamakkua unammilligassat. Soorunami aamma taanna oqarnittut aqutsisoqannginneq immaqa ilinniarsimasumik imaluunniit nuutinik ilisimasalinnik. Taamaattumik pitsanngorsagassaqarpugut ullumimut tikillugu sineriak tamakkerlugu taama oqarluaannaraanni. Immaqa taanna soorlu erinarsornerup kingumut ingerlanera eqqarsaatigigaanni illit oqaasinngortilaarsinnaaviuk erinarsoraangavit sunaana pissarsiarisarlugu? Erinarsoraangama soorlu taallap oqariartuutaa, aammalumi soorunami erinap ingerlaarnera. Uaniinnerusarpoq taallap oqariartuutaa. Taallap oqariartuutaa misigissusai nipi atorlugu, soorunami aamma timi atorlugu takutitsisinnaaneq. Peroriartoratta aamma uanga eqqaamasakka malillugit soorlu erinarsoqatigiit qiviarukkit ilaa. Versi tallimaappata, versi tallimat taama atorluinnaq atorneqartut. Kisianni Islandimiilereerlunga, ilinnialereerlunga taanna maluginiarnikuuara soorunami aamma atuarfimmi ilinniaratsigu ilaa taallap imaa oqariartuutigisussaagatsigu. Taamaattumik tassani uisitsinikorujussuuvoq uannut soorlu taallap oqariartuutaa misigissusilimmik qanoq anninneqarsinnaanera. Taamaattumik taanna oqarsinnaavunga nammineq soorunami pikkoriffigisarpara qanoruna taallap oqariartuutaa nipikkut taallatigullu anninnissaa. Ilaanni soorlu aamma imaaseriataartarpunga taallap oqariartuutaa erinarsornerni, soorlu misigissutsit sakkortusinnaasaramik attortisimaneq. Aamma nuannaarpat ilaa qiimarpalunnissaa. Taakkua qamuuna uannut misigititsisarput taanna nuannersorujussuarmik soorunami pikkunartumik. Immaqa tassa imatut paasineqarsinnaavoq aamma erinarsorneq misigissusilerinertut atorneqarluarsinnaagaluarpoq annertunerusumik. Ilaana, tassa taamaappoq. Aamma arlaleriarlunga misiginikuuara pikkorissaatillunga soorlu taallap ingilluta atuarteriarlugu taallat tamaasa versitai. Taava oqaluuseralugu. Arlaleriarlunga misiginikuuara taanna pikkorissartut attortissuartut. Nå, sunaaffa. Ila erinarsortuarsimallugu uffa aatsaat paasileraat taallap imaa. Qanoruna imaqartigisoq. Allaat ila qiasunga anillattariaqartarlutik pikkorissarfiup iluani qiajartorlutik. Imaluunniit attorteqqangaaramik qullilillutik. Erinarsunngikkaluarlutik taallap atuarnerani, imaqarniliornerani, imaluunniit imaa itisunerusumik eqqartornerani taallamut iserluarneq. Tassami takunnilluarneq tassuunatigut aqqusaartaramikku amerlasoorujussuit. Soorlu ila nå sunaaffa taallap oqariartuutaa taamaappoq. Taanna pikkorissaalluni nuannertaqaaq takullugu pissarsiaqartut aamma taallap imaa paaseriataaraa itisuumik kimilimmik taama oqarluaannarani. Soorlumi immaqa takorloorneqarsinnaasoq taamatut taallamut misigissuseqarneq taavalu oqariartuutinik paasinninneq. Immaqa erinarsorluarnarnerusarsimassaaq aamma. Ja, soorunami ila taallap imaa paasigutsigu aamma misissuataarnerani, soorunami aamma erinarsorniarnerani misigissutsit eqqortut. Nipillu pinnguaq, ila pinnguarisinnaatsut nuannaarpaluppat, aliasuppasippat, imaluunniit kamappat, imaluunniit nalinginnaappat, ila oqariartuutiginissaa taanna imaqarnerulertarami nipi misigissusilimmik anninnerani soorunami taava aamma taallaq erinaalu aamma soorlu ataatsimuulertutut iluamik imaqalersutut aatsaat kiminittarami. Aallarteqqaarama nunatsinni uterlunga pikkorissaasarnikka tusarnaartitsisarnikkalu aallartikkakkit. Ukiumut pikkorissaasarnikka sumiiffiit arfineq-pingasuukajupput. Tikittakkakka ukiut tamaasa. Taava kisianni ukiut kingulliit piffissaqarnera aallaavigalugu suliassakkalu ikiliartortooramik. Ukua tusarnaartitsinerit, immiussinerillu immaqa pineruleriarakkit. Kisianni aamma ukiut siulliit tallimat aallarteqqaarama angalaannaavillunga nunaqarfippassuit, illoqarfiillu tikillugit pikkorissaavigalugit. Ilaanni ukiumut taamaallaat qaammatit pingasungajaannaat angerlarsimasarpunga Nuummi. Ukiup sinnera angalallunga, pikkorissaallunga, tusarnaartitsillunga ingerlasarput. Massakkut ukiut kingulliit annikitsuararsuuvoq, ilaanni ukiumut ataasiaannarlunga pikkorissaanerit ilaanni marluk pingasut. Taava massakkut kisianni qujanartumik aappaagumut pilersaarusiornera naapertorlugu sumiiffiit qulingiluat missaanni pilersaarusiorfigilereerpakka. Taamaattumik atorfissaqartinneqarnera aamma qujanartumik taanna malugineqarnera qujanartumik uummariartoq qanoruna eqqumaffigineqarnera aallaavigalugu amigaatigineqarneq pikkorissarneqarnissamik taanna eqqumaffigineqarnera qujanartumik suliassaqartitseqqilerpoq. Uku pikkorissartakkatit tassami sumi tamaat nunarput tamaat isigalugu allaat Tunumi, Avannaani, Kujataani sumi tamaani ippasikkami. Soorlu qanoq tigusisarpat taamatut, qanoq soorlu ilinniarluarsimasumik pikkorissartikkaangami? Nuannisartaqaat, aamma oqartarput assut iluaralugu namminneq oqaatsiminnik piginnaasalik nassuiaasinnaasoq nutserneqaqqaarani. Assut iluarisarpaat, aamma pissarsiffigilluartaqaat qujanartumik. Soorunami uangaalluni aamma nuannertorujussuuvoq taamatut utertiffigineqarneq. Taamatut ilinniarsimasumik pikkorissarneqarsinnaagamik. Taanna qujanartorujussuuvoq. Aamma taanna neriuppunga atorluarneqarnerulissasoq. Juusuf, tassa nunarput angalasorujussuusarpat, eqqartuereernittut. Qanormi soorlu arlaatigut puiunaatsorsinikuuit soorlu isiginnaartunut apuukkusussinnaasannik? Aa, tassa pikkorissaagaangama nuannisartaqaagut. Ila aamma pikkorissaaninni aamma tamatigorluni pimoorussinissaq. Tassa aamma pimoorussilluni ilumoorsaarneq. Ilaatigoriarluni soorunami aamma piffeqartarpoq ilumoorsaakatalluni illassamik qanillisoorneq. Pikkorissaaniarluni arlaat kukkuluttortoorpat. Soorlu taava uanga ilinniartitsisutut pikkorissaasutut taamaattussaananga illalertoorneq. Taava pikkorissartut tamarmik illalertoorluta. Taavalu una tissinartorisaramiuk uanga ilumoorsaakatalersimariarlunga ilaanni illalertoorama illaannavilerlunga. Taava aallarteqqikkutta aamma illaleqqillunga, nukillalaarnartorujussuarmik. Nuannersorujussuarmik taakku misigisarpakka. Qujanartumik aamma illaatigitittoortut ajortumik tiguneq ajoramikku. Ja. Kisianni aamma peqarpoq soorlu misigissutsikkut uaniinnerusarpoq immaqa attortinneq erinarsortilluni nammineq uanga tusarnaartitsillunga misigissutsit ilaanni aqukkuminaassisoornerat. Pingaartumik tusarnaartitsilluni tusarnaartut attortittut takullugit. Soorlu ataaseq eqqaasinnaavara immaqa Kalaallit Illuanni juullilersoq Danmarkimi peqqissartut illuanni tusarnaartitsilluta. Asuluunniimmi saarpianniikkamik utoqqannguit marluk immaqa 70, 80 tungaanut ingerlasut. Uia nulialu. Eqqaamangaarakku, tussiut Qaammarpoq nuna. Taanna appillugulu Timmilu marluulluta tusarnaartitsilluta. Appittungalu taakkua utoqqaat qissaseramik uia. Taavalu saarpianniillutik. Assut pikkunarpoq taanna, qamuuna qiassara uaninnguamiittoq kisiannili erinarsortariaqarlunga. Appiinnavillungalu erloqinartumik assut qissaseramik uia. Soorlu tamakkua aamma aqqusaartarpakka, kisianni aamma soorunami nuannersorpassuupput. Tamaasa aqqusaartarpakka. Nuannertaqaaq aamma inuit nuannaartut tusarnaartitsinerup nalaani nuannersumik. Soorlu pulaavillutik, sequnngerlutik, silarsuaq allamiileraangata takusinnaallugit, tusarnaartitsilluni nuannertartorujussuuvoq. Unami eqqaalaarsinnaaviuk soorlu taamani saqqummeqqaaravit nunatsinni operartartut siulliit, tassami Ida Heinrichiugaluarlugu. Kalaallit qamma taamanikkut qanoq tiguneraat? Taavalu massakkut tiguseriaasiat allanngornerluni soorlu sungiuppaat immaqa taamanikkut nutaarsiassaagami. Ja. Taamani soorunami nutaajunerput allatut misigivarput ullumikkumut naleqqiullugu. Taamani inuit nuannaartut, tulluusimaartut naapippagut tassami. Unnersiortut, oqaluttuartut. Taava aamma peqarpoq: Kalaallit taamatut erinarsorneq ajorput. Ila kalaallisut erinarsuutigut taamatut atorneqarneq ajorput. Ila soorunami aamma illuatungeqartuaannarami suna tamarmi. Sunaluunniit erinarsorneruppat erinarsornerunngikkaluarpalluunniit suna tamarmi illuatungeqartuaannarpoq. Kisianni amerlanerupput taakkua nuannersut, nuannersumik tigugaat tulluusimaartut. Taava aamma oqarnittut illuatungeqarpoq aamma. Kisianni taakku ikinnerupput qujanartumik. Ullumikkut taava utoqqaannaannginnamik imaluunniit inersimasuunnaannginnamik aamma nuannarinnittut. Amerlaqaat aamma meeqqat inuusuttut qujanartumik nuannarisallit taamaattunik. Taanna takussaavoq qujanartumik. Nunarput tassunga killissimanera aamma tulluusimaarutissaavoq. Una nuuteeraq Nersornarli annaassisoq CD-uvoq, DVD-ullunilu, pingajuattut downloadkooditaqarluni. Tassa imaappoq mobilimut, iPadimut, bærbaarimulluunniit nuussinnaalluni. Pisiarigaanni tassa taanna nammineerluni ilaareerpoq akimi. Inuit arlallit tuniniaaninni aperisaqattaaramik imaluunniit aggerlutik: Nå, saqqummersitsisimavutit. Uu, CD-qannginnatta, DVD-afspillereqannginnatta ajoraluartumik pisisinnaanngilagut. Naamik, nassuiaattarpakka taava taanna koodinnguaq, digital koodi, mobilimut immiunneqarsinnaasoq. Nå, taamaasillugu, nå, taamaakkut pisiarissavara. Aamma immaqa una pissutaagunarpoq uanga nuuteeraliarisartakkakka tallimat taakkua siuliini CD-ginnaallutillu DVD-usaramik. Taava tassa ukioq manna uani pingajuattut nutaartarivaa taanna digital koodi. Smartphonelinnut ikkussinnaasaq immiullugu toqqaannaq akimut ilaareersoq. Tassa taanna nutaartarivaa. Suli nuuteeralioqqinnissamut pilersaaruteqarpunga poorskisiutit. Aamma juullisiutit aappaagumut pilersaarusiorlugu takorluulereerpara. Nutaartaralugu aamma imaattoq: Meeqqat erinarsuutaat. Taanna takorloorpara aamma. Taakkua pilersaarutaapput. Ukiut tulliuttut immaqa oqarluaannarput pingasut. Nuuteeraliortarnissakka eqqarsaatinni inissereerpakka. Soorlu poorskisiutit aatsaat immiutilerpakka. Taamaattumik ukiut tulliuttut poorskisiutinik saqqummersitsisarnissara taanna naatsorsuutigaara aamma ilimagisinnaavarsi.